Kumbola muryango wa t'andahu. Bai Bwana akimwamba Musa, "Vikara, udzazhona zho nirizhomuhenda Farao. Kwa nguvu zangu nindamuhenda aarichire o at'u mende, na kwa nguvu zangu andaamboza kahi za its'i ya kwakwe." Mstari wa 2. Bwana ananena na Musa. Kidza Mulungu akimwamba Musa, "Mimi ndimi Bwana, namwambolera Burahemu, Isaka na Jakobu, here Mulungu mwenye nguvu zosi, ela sidzimanyisire kwao na dzina Bwana. Kidza naika kilagane changu nao nikiamba kukala nindaap'a its'i ya Kanaani, its'i marimoishi here ya charo. Bai vivi nidzasikira zho Aiziraeli malumirazho ts'ini za utumwa wa Misiri, na nidzakikumbukira kilagane changu. Bai ambira Aiziraeli kukala, 'Mimi ndimi Bwana, nami nindamwamboza kula kahi za utumwa wa Misiri, nimuhende mukale huru. Nindagoloza mukono wangu wenye nguvu niangize akili o Amisiri, na nimukombole ninwi. Nindamuhala mukale at'u angu, nami nindakala Mulungu wenu, nanwi mundamanya kukala mimi ndimi Bwana, Mulungu wenu, niriyemwamboza kula kahi za utumwa wa Misiri. Nindamureha kahi za its'i niriyoap'a kukala nindamup'a Burahemu, Isaka na Jakobu. Nindamup'a ikale yenu. Mimi ndimi Bwana.'" Musa achendaambira Aiziraeli go maut'u, ela k'amamusirikizire bule, kwa ut'u wa kutosa thamaa, na zho marizhokala manatumishwa vikali. K'uzhona, Bwana akinena na Musa akimwamba, "Enda ukamwambe Farao, muthawali wa Misiri, aarichire Aiziraeli, mambole kula kahi za its'i ya kwakwe." Ela Musa akimwamba Bwana, "Lola, kala o Aiziraeli enye thu k'amanisirikiza, vidze Farao andanisirikiza mino, mut'u nisiyemanya kunena?" Bwana akinena na Musa na Haruni, akialagiza mende kwa Aiziraeli na kwa Farao muthawali wa Misiri, ili aarichire Aiziraeli mambole Misiri. Mstari wa 14. Lukolo lwa Musa na Haruni. Aa ndo mariokala vitswa zha kolo zao. Ana a Rubeni, musundula tsandzu gwa Iziraeli, were ni Hanoki, Palu, Hezironi na Karimi. Zizi ndo zirizokala kolo za Rubeni. Ana a Simioni were ni Jemueli, Jamini, Ohadi, Jakini, Zohari na Shauli, ariye mameye were ni wa kula Kanani. Izi ndo zirizokala kolo za Simioni. Gaga ndo garigokala madzina ga ana a Lawi kulengana na vizhazi zhao: Gerishoni, Kohathi na Merari. Lawi waishi miaka 137. Ana a Gerishoni kulengana na kolo zao were ni Libuni na Shimei. Ana a Kohathi were ni Amuramu, Izihari, Heburoni na Uzieli. Kohathi waishi miaka 133. Ana a Merari were ni Mahili na Mushi. Izi ndo zirizokala kolo za Lawi kulengana na vizhazi zhao. Amuramu akimuhala Jokebedi, tsangazimiye. Jokebedi akimuzhala Haruni na Musa. Amuramu waishi miaka 137. Ana a Izihari were ni Kora, Nefegi na Zikiri. Ana a Uzieli were ni Mishaeli, Elizafani na Sithiri. Haruni akimuhala Elisheba, mwana wa Aminadabu. Elisheba were ni nduguye Nashoni. Mwanamuche yuyu wamuzhalira Haruni athana ane: Nadabu, Abihu, Eliazari na Ithamari. Ana a Kora were ni Asiri, Elikana na Abiasafu. Izi ndo zirizokala kolo za Kora. Eliazari mwana wa Haruni akimuhala mwana wa Putieli, naye akimuzhalira Finehasi. Aa ndo mariokala vitswa zha kolo za Alawi, lukolo kwa lukolo. Haruni yuyu na Musa yuyu ndo aryahu ambao Bwana waambira, "Ambozeni Aiziraeli kula Misiri kulingana na vikosi zhao." Haruni yuyu na Musa yuyu ndo mariokwendanena na Farao muthawali wa Misiri, ili maamboze Aiziraeli kula its'i ya Misiri. Mstari wa 28. Haruni ananena hat'u ha Musa. Vikara Bwana arihonena na Musa kuko Misiri, wamwamba, "Mimi ndimi Bwana, wambire Farao muthawali wa Misiri kila kit'u nikwambiracho." Ela Musa akimwamba Bwana, "Vidze Farao andanisikiradze mino mut'u nisiyemanya kunena?"